Shvngbe svng pàmvrà. Dèni pvlaqcè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 20 ciq kèní 26 ciq høq rø̄lv́m íe. Ngàí namaq svng v̄la nìni, namaq nø dvrá shvrarì nvng Parashérì angmaq døngman lòng mvdv̀m mvzv́n mèdøngmannøng kvt kèní nø kadø ínìgø namaqí muqlàng múngdàn gúng mèlúnnøng wae. Shv̀mnárí mvdaq we, carvmàng vsvng rì kaq nø vsvng shvt mvdaq, vsvng shvt we kagǿ ínìgø dvrá dvrà we vhǿm vdu longe. Vyà ngà kà namaqí vtáshaq íe. Iwe ngàí namaq svng v̄la nìni, kagǿ ínìgø angnv̄m angchv̄ng tiq gǿ svng mvtú màdá shv̀mnárí gǿ nø dvrá dvrà we vhǿm vdu longe. Kagǿ ínìgø angnv̄m angchv̄ng kaq yv́ng mvtá màv́mò nø nà nø angdé èíe wàshø̀n vsvng nø shaqré lìpùngmè taq dvrá dvrà we vhǿm vdu longe. Kagǿ ínìgø angnv̄m angchv̄ng svng dvrøq nø angdár nà wàshø̀n gǿ nø cùpvng svmi móng kèní mvlutshì long. Wedø í rvtnø shvrúngrà yv́ng svng nàò shvrúng gùmpaq nàí èlá ngà nòke. Nvnvm nvchv̄ng tiq gǿ gǿí nà svng shvralv́m la vl we èdǿmshì long nìnø, nàò shvrúng gùmpaq lòng nø shvrúngrà shvnvngø èlà ngò dá ngí èdìvm nø nvnvm gǿ nvng shini shèrv́mshìvm. Wedá ngí wa nàò shvrúng gùmpaq lòng nø shèrú ngò. Nà nvng nàkoqkéshì we vsvng nvng shini tvrà ràmø èdìshì dvgvp cancan ang nvng shèrv́mshì. Mø̀íni nà svng ègo pèí dvrá vjì wàl taq tèlebø nø dvrá vjì pèí rá angcèr svng tvlē bǿò nìnø nà svng tung taq èrung bøe. Ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni, bècan tiq gv̀mcè gø màmvzāshì høq mèwaqshìnøng dv́ngte weyv́ng kèní mèlutshì lóngnøng a lòe. Pǿí we nvmchvng ma vdèí Gvray kaq shèrú ngò we shvrúng gùmpaq vdè èrøtshì we vjú vrā Gvrayí vtōalv́m rvt nv̀mlat tiq taq vdè nàléshì we mvràrì nv̀mlat taq vroqshì lúnlv́m dvkv́me. Vní taq wekvt wa vdèí shèrú ngò we shvrúng gùmpaq vdè èrøtshì we vjú vrārì Gvray svng í táà nø shvmv́nalv́m vl we svng shvdǿme. Shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe svng oqà.